Ee, mama o, ọna ma sẹ ne a rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ne ọ na si ọmwa digiẹn, ma mi rhie. Ee, mama o, ọna ma sẹ ne a rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ẹki ne u do na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o. Ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rrie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ kie ne u ya zagada bu, etiọnrẹn gha rre o, u ghi la owa, ena la owa wa o, u gie egbe aghọ, ena ghi o. Uwẹ ne ọ viọ rre nian. Ah, sister, mudia. Wẹ ne ọ viọ rre. U vbe khiẹn one two. Sister, gie akpa, gie akpa. Ah, mama wa la rre na, ẹkia u na, ẹ ọghe ẹtua wa. U gha khiẹn one two, u khiẹn ni. Ẹhẹn. Wẹ na ka gbe ima rre vbe na mẹ wẹ tu kẹ, tu kẹ wan. La ọni sẹ. Sister, wẹ ma ghi viọ nẹ vbe one two. Wẹ ne ghi viọ nẹ. Unu, unu wa. And the, no, one more. Ọmọ afi 100 pieces rẹ. 100 pieces, ọba ẹni rẹ rẹ. Uwẹ POS ya. Wa wẹ transfer mẹ? Ọmọ, take the number. Okay, bye, Mr. Ogbeti. Okay, this is it, not today. Where's the mama? Okay, no problem. Hello, we were to come and tell. What I don't. Sister, we have been at Total with motor now. One. We are Total with motor. Then we can now meet at the pickup point. Okay, now. Kai, oh, not back. Ya kai na. Ya kai. Costa. Irene, ẹzẹgẹ, ẹzẹgẹ. Transfer ọghe mwẹ, you calculate, calculate ẹre. Calculate ẹre, sẹ ne u gu ẹre to ọmọ mwẹ wẹ nẹ. Oya, zẹgẹ. Zenith Bank ni. Okay, 2085531. Efoni wẹ. Ọla ọnẹ. U ghe efoni mwẹ rre mọ. Ọla ọnẹ. Bẹẹ na, ọ wẹ na. Okay, no problem. Wọn si. Ẹ worry, a gha vbe customer go. You are a good girl. No wahala. E pick up you. Ẹ, isẹ nọ wi yẹn. Ẹhẹn, no problem. Idi ni gualeke na de mi. Ma mi rhie, ee, mama o, ọna ma sẹ ne a rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ne ọ na si ọmwa digiẹn, ma mi rhie. Ee, mama o, ọna ma sẹ ne a rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Come. Come. Okay. Come on. Do you have anything in the boot? Shut up! Eri wa lo ewa na ewa. Nede na wa ya gbesi. A vbe rhie evba uwiẹ. Person just comot for house, wa prepare vbe nọ, wa gha vbe uwiẹ. Mẹ wẹ gbọ yan. Point of correction. Ọ wa da fo mwẹ na. Ẹ ọ wẹ. And besides, wẹ ti do ke igua de. Do control mẹ, Obama. Don't you set it back. You can't control me in my house. Don't you tell me when I'm. They can never control us. Who said it control me, Obama? Oh, I never let it control us. Who are to one whatever? Oh, you want one whatever? Don't hold it one. Epa, no, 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 please, please. I don't have time for too much shouting. Oh, boy. Shouty, shouty, shouty. Come on. Yes, I'm about to wait here. Am I your house help? Ọmọ ẹ servant rẹ, ọ ku eri ẹ servant rẹ, rhunmwuda wẹ ẹ servant ọghe mẹ, u na gha servant ọghe mẹ. No, awa la imi aye gan ni area zigo do ya yi ọrẹ dia zigo. Ẹ vẹ nu sẹ na. Efala igboyan mwẹ. Igboyan mwẹ, you don't have the right. Ọ wa da fo mwẹ na hin. Ọ wa da fo mwẹ na hin. No, mi wa da fi yi. You don't have the right. No, mi wa da. Igboyan mwẹ, vbe kita nọ bi ọkpa. Ogele mi wa da la. Ogele mi wa da la. O do tene se ti wa rie wẹ nia. Da wa, wa gbogbo wa la fi ogbe. Abi ẹriọ? Ni mẹ nọ wẹ vbe ọkpa ya ẹmwẹ ọmọdọ a? Ida keke ide na. Ime te wẹ wẹ te do gbe mẹ gbe motor. You have to be useful in this house. Ẹ, u na tẹmwẹ ni ba ẹmwẹ, u ta ma kẹlẹ ma se. I wẹ ne u do a kpe motor mẹ, rhunmwuda ime ke ni rrie. Mẹ ya kpe motor ru wẹ. Yes, you have to be useful. Wẹ te do a rrie vbe for free, eh? At least we do de ba mi sama gba na ka ye vbe yo wa na. You have to be useful. Wẹ te do a rrie vbe mo gbe, eh? Eh. Ẹni kpẹ. Yes, go wash the car. Okay. We are winning motor. Eyi lo ya tẹle wa kuro. Igbe ni kia bia koko jọ, a ka koko gele no fi ọyọ. Epa, u sẹtin. Do fa wa wa gbọn. U sẹtin. Mẹ ya kpe motor ne u gbẹru wẹ ya rrie meeting. Yes. Wa wa yọ tẹmwẹ ya fi ọmọ mi rọba, mẹ wa ya ọmọ mi rọba. Yes, of course. Mẹ. Yes. Ma blame wẹ. Epa, iran gie uwẹ ria? Ẹ, ọtẹn iran gie uwẹ gie mẹ a? They say you come. A vbe gie mẹ gie uwẹ, dọkpa mẹ ya gbe uwa, mẹ vbe khu uwẹ gba fa ke gbe uwa. Egbe na ya wa wọ mwẹ. Rhunmwuda ọtẹn uwa rre ẹvbo ebo. E, ọ ghi yẹn mwẹ. Ọtẹn iran kpa wa vbe manager rre ẹvbo ebo, iran wa sire, sire, sire. E, ọ ghi yẹn mwẹ. Ọtẹn uwa kpa wa rre ẹvbo ebo. E problem ọghe uwa ya fẹ, wa ru, wa do si iran ye ọhun. Epa, must see you egbe. Ẹ wa se yọ mwẹ gbe, ovbi ẹsọ gha mi wa. Wẹ ni mẹ. Wẹ ni mẹ. Wẹ kue ọmwa ne uwẹ gu guan. Awẹ, who are you? Wẹ kue ọmwa ne uwẹ gu guan. Awẹ, okay. Ẹ gele tọ sẹ ghi mi igho ya de egbe, criminal ya bleach. Mọ ẹ ma mi rhie mi. Ẹ ma mi rhie mi, ọ gbọ, ẹ ma gbọ. U du sẹ ti mi igho tẹmwẹ enia, u ya bleach. Then wa ọ gha gbọn fo. Epa, italọ, ẹ i sha ti ma na. Ima na government reserve area nọ. I ka tama wẹ, ẹ i gbọ vbe kita. Ọ ma ya government reserve area kia ma, eva wa ma ji aro, eva wa la lẹ egbe ọmwa, eva wa la gele lu ọtẹn mwẹ, wẹ a lu ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ ti lu mẹ. Adafo mwẹ nọ, vbe rokho mwẹ lu ẹ. Okay, black. Mẹ nọ ma mi rhie mi wan. Ẹhẹn, ọdafo gele papi rhie mi. Ọdafo papi rhie mi. Wẹ ne black, wẹ ne ọ si wa tutu wa rhie wẹ rẹ la wa na tẹrẹ. Epa, ni bugbe ni sẹ jare. Okay. What have time to spend with this riffraff? Okay. Ẹ, mẹ na rhie fi ya ti. I kue yọ. Hiye, hiye, hiye. Mẹ ni mẹ ya, ni ya rhie vba kue, ya rhie, ya kpe motor. Nọ vbe khọ ti mẹ nekherhe mu ko ere, u do rhie meeting. Hey! Hey! U must say, boy, e cream ne iye gbẹn na mu ẹre vbe sabọ ni, wa mẹ cream ya gbẹ. Uma ne cream ya kpẹghe, wa kpa use mu ẹgba ya, wẹ tu fi cream wẹ rhie, e cream rhie action, wa kpa use wa mu ẹna. E wa la rre wa. E wa la ya kpe motor kẹ wẹ. Na, I must watch you guy, ma kpe motor na wa ka rọ. I must watch am o. Enu wa no, we wa wẹ kherhe na. Village people, they must gather for this matter. Ah, me na ma tie wẹ zọ vbe kẹgbẹ, u wẹ wi ọmwa. Vbe na ma tie wẹ zọ vbe guediọ. U ma mu ẹwi adiọ guediọ do gbe ye matter na, u wẹ wi ọmwa ma biẹ vbe ẹse. Ije, de ni mẹ, a ya lo wẹ sẹrriọ. Ya, mi ma miẹn ruẹ. Wa biẹ vbe gbe, wa biẹ vbe gbe. Mẹ ya lo wẹ sẹrriọ. I go kill your pikin o. Mẹ, ha. Ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o. Ọrriẹ webo, igho ne ọ mu rre, ọ gie ne ọ ya zagada bu. Etiọnrẹn gha rre o, u ghi iran la wa. Enosa ma rrie okhuo. Gbe wẹ mẹ o. Enosa ma rrie okhuo. Gbe wa wọ mẹ. Sẹ ne uwa wa rọ viẹ na. Nekherhe na khe, u vbe miẹn nekherhe na khe na. Ọ ru vbe na, ọ ru kpa, kpa, kpa. Nya, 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 nya. Ẹ ne ọ kpa owa na ne gu guan. Ne gie gu guan. Ọ wa ji ma ya fẹfẹ ya khe tu ẹre nọ kototọ. Ara na si kẹ gbe vbe si okugbo gbe baba yọ aro, ne ọ rhie UBTH ne ọ wẹ a treatment. Brother, emi a te worry emwi nẹ. Ọ ya vbe wẹ, imẹ vbe wa vbe ta ẹre, wa vbe wẹ ivbi gbọ, ọvbokhan otọ mwẹ ne ọ diọn. Ma te emwi rhọkpa. Ma te emwi rhọkpa. Rhunmwuda ma gbe ne ẹghẹ do tutie. I go join you. Uye rẹ ni ni. Ẹ ne ghe the worst part of it nọ rọ. E nọ be brother mwẹ. Me na mu phone mwẹ fo, iran na do mwẹ phone rrie vbe school. Iye te call ẹre. Wẹ ne ọ rhie number mwẹ kan, ọ ma rhie mẹ. Ọ wẹ, erriọ call ẹre, erriọ wẹ nọ, erriọ nọ, egbe wẹ mẹ. Ewa, never ti 13. If you ti 13, you go wrong. Ọ wa gha ni wa je na. Dead wọ wọ. Ẹ o wa na khe. Ah, mẹ na ivbi aghọghọ vbene uwẹ vbe rre na, wa vbe mu egbe na. Evba sẹ evba wẹ, a wẹ, ọ vbe wo sẹ ọghẹ, a wa kẹkẹ wọ vbe. Ah, Ilerua, wa ne ya mu gba wẹ fi rre ne ọ vbe gian, ne ọ do si rre, ne ọ si rre, ne ọ vbe kira vbe wẹ vbe wa. Ọ ni brother, ẹ dọ ni, egbe wa wẹ mẹ. Vbene uwẹ rre na, iwẹ ti mẹ ghọghọ. Levba sẹ evba, ọ wo khan tuẹn nọ na, uwẹ right nọ air condition ẹre na. Uwẹ right nọ air condition ẹre. Iye, relax, ama iwẹ air condition na. Eh? Na ma ta na, Ilerua, ọ gbẹso 3 months vbe school. Yo wa. I mẹ gu wẹ guan na na, oke ọkpa, one five. Ẹ o khan tuẹn nọ ni. 1500. Ama. And the 3 months ọ wa ye na na, ultrasound, ẹ ma mi gho ya o. 3 months. Ah. I le, I to, I họ, I khian ya fẹfẹfẹ. Emwi ọghe vbe da mwẹ vbe ẹdẹ a i wa gbe. Ọ wa rhie aga wa tota iba ẹre. Ọ gha i wa viẹn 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 ya ho nẹ. Ọ wa viọ gie, ọ viọ ye owa, ọ viọ ye obọ, ọ wa rhie yọ. Straight ahead, I ko meeting. Ọ wa lele meeting ya khian, ọ wa lele meeting ya khian. Ọ sẹ mẹ na ta wẹ, eh? Ọnọ na, ẹ, ọ gha bọ. No, this one no be about own. Owa wọn ni mẹ de na ra biẹ wa na. Ija, uwẹ a ta mi mẹ a. Okhu ni mẹ de ne ọ rhie owa ọdọ. De na ta wọ na. Ọsọmọsọmọ nẹ. Ọ nọ ya khẹ eke. Why you were na brother? But mẹ ma vbe kha wẹ okhu na sẹtin wẹ ebo ya lọ ọtẹn mwẹ, a wa gua. Ebo lo nẹ. Eba ta vberriọ. Ebo. Eba ta vberriọ. E ta vberriọ. Everything change o. Emwi kan change nẹ, yẹn na ya ko si. Vbene mẹ ye nia, vbene mẹ wa ye nia, egbe mẹ wa gbe. I dey forbid o, I dey forbid beating. Eh? Yes o. Wa ghi ruẹ na. Ẹdẹgbe mẹ ye wa na wẹ na wẹ. Vbene ọkpa wa ya viẹ kẹkẹrẹkẹ. I like parking, gbogbo ya ni kẹdekẹde. Mẹ ko wa zuọ o, I no dey craze o. Ivbi owa ọtẹn mwẹ, a do ya gbọn lo wẹ na, iye tota yọ, I no dey craze. Vbene uwẹ rre na na, ọ khẹke wẹ, uwẹ condition ẹre na. Eh? Bẹ wọn ma rhie ọghe Ilerua, wẹ vbe condition ẹre. Relax like na condition. Is that a condition, eh? I rhie ẹvbo ni kere. Ya sẹ odọ ni ya vbe tama iran vbe odọ, ya vbe tama iran vbe igue wẹ, ọ vbe okhian ne osa khian ọvbehe nẹ. Ilerua, Ilerua. Ebe gue pa guan. Wa ghe wa vbe fi gbe rhie. Okay. Ebe pa je na na, vbene uwẹ je na na, oriri a gbe ku ọre, vbe fi gbe rhie. Rhunmwuda wẹ u gba aro mwẹ, ọsẹ na sẹ fiti gbinna. Ẹ dọ ni a ta na, okay, wẹ ikpa wa khuẹ na, eke ne a ya ye je. Eke ne a ya je. Eke ne a ya ye je na. Ama ebe na a na fun na. Ebe na, ebe na, ebe na, ya solve matter. Okay. Ne ima na khama uwa ghe a kpa vbe na. Ọ sẹ egbe ne ọ mu uwa. Mẹ te wa vbe gọgọ ugbẹn. Wa le vbe ẹdẹ gun, ya le vbe ẹdẹ gun. Mẹ te wa vbe gọgọ. Ye vbe ẹdẹ gun mẹ kpa. Vbene uwẹ rre na na, wa vbe mu egbe na. Eh? One five. Oke, a wa gba. Wa lẹ ba kere to wọ vbe do dẹ do. Gọ ultrasound. Imẹ ya kpa. Ma miẹn ya o. Imẹ a kpa na. Wa kpa na. Mẹ ghi vbe wa, ghi vbe wa na. Ide ni. Wẹ mi rhie de ni. Keke. Keke. Ero ti bi wẹ. Ero wa wẹ a vbe rre na ya. Wa mẹ te vbe gbe mwẹ, wa le kere de ba na. Ude na ka wa ghi aso wẹ na khuẹ, ọzọ wa na rọ kpẹ yan ni do khuẹ. Eba, eba, u try nu vbe ti kẹ dog wẹ na, ye u ma stay. Iwe ghi vbiẹ. Eba, eba, eba. Welcome. Eba. Okay. Wa plan ni kugbe ne Wednesday, de amu ne wa do ibọ bọ. Eba la, ẹ kpasi ma ẹ vbe ni ọna. Gas. You get wetin una plan with me? Brother Gas, you, why you were na? Me we na khuẹ fua. Okay, iyo ni mẹ khie ku Wednesday na kẹ we. O ta ma. Mama, Pastor, call. Let there two by two, ma. Yes, two by two. Okay. On our exactly this one. 700 naira, ma. 700. Imi wo khae. Wa ma vbe mu ọmwa ru 700 naira nọ na, I ya nọ. Ọtasi, wa mu imẹ ru nẹ. Mu mwẹ ru. Ke ya mu vbe ru. 700. Wa mu ọmwa ru vbọ na, 700 naira I khin. Imagine face na. Imagine. Imagine. Ẹvbo do a gu mwẹ de rẹ, ẹvbo bu, wa do a gu mwẹ de rẹ. Ghene, ma vbe ọtẹn vbe ọkpa mwẹ rre, like, few weeks ago. U ma ye rre, I na de hundred, I na do ẹ, ghene, look me, I na transfer igho ya account. Ujie face mwẹ, ujie rre. Inu wẹ ya khin ni ma. So a mu mwẹ, mu mwẹ o. Amen, amen. Wẹ wẹ uwa ke a dee. U ma na guan sẹ, eh? Ya do ye police ya mu ẹ. Ọ ma sẹ ye yo. Ọ sẹ ye yo, ọ sẹ ye yo. Ya guan. Wa sẹ ke a guan na, ko sẹ gbẹdọ nene. Ya guan, ẹ i ta na. Wa guan. Ọtun nọ. Imọ ọkpa. Uwa kere, ọ na gu mwẹ a dee. Ọ wẹ ẹni erha ni rhirhi biẹ nuẹn, iran rhie 500 naira ba ẹre. Ẹre na tama wẹ wẹ one two. Mudia, so before ke mu mwẹ a dee, ọ ka sẹ emwa na nọ. Ọ ka sẹ emwa na. Wa na wẹ arrange nẹ. Ma ka arrange ẹre nẹ. Jesus. Wẹ a tu ẹ nọ. Ẹ tu ya dẹ. Kunu ẹ. O se ko se ni. So our criminal ati ilẹ. Ọtun ẹ nọ. Hey! Hey! Wa ka nọ ọtuẹn nọ. Jesus. So, mẹ ni wẹ, a re iye mwẹ wa mu iye mwẹ. I'm finished. Ke ne u wa mu mwẹ yọ ibi Matthias ni wa dẹlẹ? Odi obiosi wa tie ni wa do fian baye. Ọ dẹ. Iwu na o, Baba. Nana ti a ma ti gẹ. Ma mi rie. Ọma o, bona ma sẹ na rhie gba ma yi, nana ti a ma ti gẹ. Epa, dọmọ. Obẹghe wẹ, I te ghi tie wẹ. Ọ ma gu mwẹ ya zin, because erha mwẹ ọ ye khin. Rhunmwuda, emwi ne uwa ru mwẹ re, ọ ka bọ wa da mwẹ. You understand? I ma vbe expect ẹre wẹ, nene emwi a come from you. Mẹ vbe tie ẹre, erha mwẹ. Wẹ te ma vbe cheat mwẹ. Otọ ọghe 15 million, ẹwẹ na ya khama mwẹ 20 million. Wẹ 20 million khama wẹ, wa ghe wẹ ma họn sẹ. Mẹ mwẹ, ini ẹ ọ. Wa ghe u ma họn sẹ. Chaize. Epa. Inu tama mwẹ, 20 million tama mwẹ. Eh, wa ghe. Ẹ dẹ otọ mwẹ ne kherhe, erriọ a ti mu igho ni fua. Agbọn a mọ otọ mwẹ ne kherhe. If not, 20 million. Iwọ ya sa, iwọ ya kpa o. Ghẹ, akpọn Osanobua wẹ u ma do dẹ. Emwi ne ọ zẹ ghi mẹ ma vbe tie uwẹ. Ọtẹn uwẹ kherhe na bu imẹ gha die owa. Ọ na do gha ye ẹbo yanyan. Yes. You don't mean it. Ọ wẹ dẹ zẹ nọ o, de ikpakpa erhan nọ o, de candle nọ o, ọ wẹ iran gu iran rrọọ. Erhu ne imẹ rhie erhu họn ọtẹn uwẹ na kha mẹ wẹ, imẹ ho na rhie erhu ni ye uhunmwu wẹ rria. Epa, ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ yẹn mwẹ. Ọ wẹ ne ima na gban egbe vbe egbe ọtẹn irẹn, ọ wẹ mẹ ọ biẹ ọre. Ọ wẹ, ovbi erha mwẹ, ovbi iye mwẹ. Ọ wẹ de ima gban egbe. Ah, emwi ne ovbi ọkhan ni tama mwẹ. Wẹ gha wẹ nẹ wẹ nọ ẹ. Irẹn yan ma mẹ sẹ vberriọ wẹ, imẹ ma na gban egbe, wẹ 3 million. Ẹyẹn kha miẹn vbe otọ nẹ, ne iran ya su wẹ dẹ. 3 million, wẹ de ima gban egbe, iran rhua mwẹ ye odẹ rre. My sister, ghẹ re, ọtẹn mwẹ ovbi mwẹ ọ khin, iye Tito ghe ma wa sẹ owa nọ rẹn. Mẹ vbe họn sẹ vberriọ wẹ, ne ọ ya lele uẹ dee ni, ọtuẹn ni. Ghẹ re, a i miẹn emwi ne ọ ru nẹ na gualọ rre. U gha wẹ nẹ, tobọ a rhie ekẹn ne u na ka dẹ emwi ne u ya nọ, ne igho ne u ya dẹ, ne u gha ghẹ re. Ẹ, u ghi tama wẹ, rhunmwuda ọnii, ẹ i ma na tie wẹ, but sokpan ọkpa nọ, I ma gha wẹ 20 million, wẹ ọ ma họn sẹ, wa sẹ owa ne ọtuẹn nọ ẹ. Epa, wẹ sure wẹ eno tama mwẹ na? Ẹ te wa vbe mu eni ẹnrẹn rria, because wẹ said wẹ, ọ kie. Oh, nọ ẹ. Erha ne u na tie mwẹ, nọ ẹ. Iye. Nọ ẹ. Iye, iye, iye. Eni a ye vbe ẹvbo na? Oh my goodness. I wa suffer, I wa suffer. At the end of it, ọmwa wa rrọọ, ọmwa wa do rrie. Ah, Jesus Christ. I can't believe this. 3 million. Ọ i vbo? Ghe, ẹmwata ma wẹ na ẹtin, ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, imẹ ye ta, I ru egbe vberriọ, obọ ne uwẹ a rre ẹvbo, wẹ vbe zẹdẹ a fian gun mwẹ. Ẹhẹn, vbe a khian de a kha wẹ, wẹ ọ ma họn emwi ne I ta sẹ. Uhunmwu, wa sẹ owa nọ ọtuẹn. Iwu nẹ o, Osanobua. 20 million, ọ khare, vbe iran ya gha khian. Chaize, I sẹ otọ ẹre ya. 20 million? Iye, iye. So, ọmwa wa suffer vbe ẹvbo ebo. At the end of it, a ghi miẹn ọna khian ghi vbe trust. You can't trust your father, you can't trust your mother. Ọtuẹn, wẹ i te trust ẹre. Uncle, aunt, wẹ i te trust ẹre. Igho na ya bo owa nẹ. Iran wa mu ye owa ọkpa. Erha ya ye vbe ẹvbo na. Ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, a trust imẹ. A trust. I trust anybody. In fact, emwi ne a wẹ. Oh my God, emwi ne a wẹ. Oh, Jesus. Epa la wo, ọma wa tore, tore, imọto mwẹ, tore, tore, tore. Epa tore egbe yan mwẹ. Dave, u vbe rre, I wẹ ne I bu wẹ ọdẹ, u vbe rre ẹwaẹn egbe, ọmwa ne ọ ye ẹbọ ghagha vbe hia ni, egbe ọba ka ye, danmwehọ, wẹ a wa sẹ eke ne ọ ye, ẹwaẹn ẹwaẹn o, ẹwaẹn ẹwaẹn. Iye nẹ! Iye! Iye nẹ! Iye! Iye! Monkey dey work, baboon dey chop. The only problem ọtẹn mwẹ na, igho ya nọ fẹfẹ ne ọ ghi gualọ, I rhie giẹ, I gba ọghe. Ọ sẹ ne God ye uru, I dẹlẹ emwi ya ne ọ gualọ nẹ. Baba. In fact, ya miẹn rre yo aro, gu mwẹ sẹ owa nẹ. Mama o, bona ma sẹ na. Ẹ wa, wo kọ si mwẹ. Iwi. Emwi ya ye vbe ẹvbo na. Hey! Ọtẹn mwẹ gbe mwẹ nẹ. Eh? Ẹni tete ghi mẹ wa na di trust. Ọtẹn mwẹ wa, ọ ghi wa gbe du pesi wọn. Jesus. So ne epa wa tama rẹ na, e confirm mẹ te wa nọ. Eh? Uncle mẹ a re ti rhie mẹ igho. Ọtẹn mwẹ ni khin mẹ wa vbe trust. Wa vbe gbe mwẹ yọ. Oh God. Igho ne ẹ ti ya bọ wẹ nẹ. Yẹn wẹ ti ya bọ wẹ nẹ. I wa kun ẹre yọ kpakẹkan. Erhunmwu mẹ ẹ ti ru. Emwi na ru baba. Ẹ vbe do na ẹ. Ẹ vbe do na ẹ. Hey! Igho fo baba. Igho fo. Ẹ ya pele. Agbọn wicked. Ẹ vbe wọ na ẹ na. All my efforts are just wasted. Udo na eso na ido a ne ime do a bo belo wa. O si ne belo wa. Ni wa vbe bo pa. Igho na ya vbene a ya mu ẹ yo kpa. Agbọn wa bu mẹ rre, wa bu mẹ rre. Wa do ghe ni ti wa wọ na e, wa do ghe ni ya wọ na e, baba. Ya re hio na e na. Igho fo. Ya re tama gbo igho fo. Baba, igho fo. Eo. Ne wa mi ere. Iwa mi ere ni wa vbe go through na. Hey. Oh God. Ọ wẹ 10 million, 3 good million, ọ tẹn vbene I wa re ye uhunmwu imẹ. Ọ rhie ọghẹ fo. Ọni ọ ghi re sẹ everlasting, in fact, a destiny, ọ re ni. Emwi ne ọ ghi kọn mwẹ kan, ẹ i rrọọ. Family, ah, iran fẹko wa gu obọ. Emwi ne a wa tama uwa ni ye do mwẹ. Advice ọkpa ne iran rre ne uwa. I trust ọmwa ọkpa. Eni mẹ wa miẹn na, ọ ya mwẹ aro mwẹ ya kie. Wa ne ọ do gha gie unu, ne ọ do gha bẹlẹ owa ne uwa. Advice iran wa rre ne uwa. Wa wa rre na uwa sọe. Wa tobọ uwa do, wa tobọ uwa find a place na na do ẹ. Connection rọ, avbe ne te ru nọ ọmwa, zero wa nọ. I wa yo na ya mwẹ ẹwaẹn. Irẹn wẹ most of una, wa vbe experience na nẹ. Wa vbe dekun na ni vbe experience na nẹ. Some of you no ma vbe experience ẹre, wa vbe de fiọ o. Wa vbe de fiọ, avbe te na sẹ emwa na, a ta ra people iran khin. Wa bẹghe ne iran ru mwẹ ẹre. So bad, so sad. It is well. It is well. Oh God. Sister Deborah. Sister Deborah. Ọkpa idẹrẹ nẹ, emwi ma ta wẹ wa vbe jẹdẹ. Ẹko. Ya kpe kpa do aro. Ẹko. Ayo, la o, o ko tẹ na de ka mẹ everything. Ta wẹ so vbe o si. Ira je ya mi. Vbene ọ vẹ na wa vbe tọn sẹ na? Ya de la vbe khian. Vbene tota ẹre wa. Vbe khian vbe. Ama. Ukpate rọ wa nọ ni. U na ta vbe nene. Uwa ne ọ gha vbọ mwẹ. Madam rre rẹ ma ta. A wẹ madam. Ọ ni wa zua vbe ẹvbo. Gbalẹkia, gbalẹkia, gbalẹ ya. Ovie, ovie tota khara otọ. Ọ rre ọ wẹ bọdọ khin eke kpẹlọ nọ, nọ giẹkia gie vbi. Wa vbe uwẹ. Owa, ẹguae nọ mose. Madam, bling bling everywhere. Iwinna miti, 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 miti. Ọ wa rre. Vbene owa na wa di gha sẹ. Ọ vbe kpa na, ọ gia vbe gie owa na, ọ ghi rẹn emwi, ọ kparọ. Esi gha tue zẹzẹ zẹzẹ. Television ma gie watch. Ẹ na ne karo ma rre na. Ọ khian na kpa, ọ ya mu Deborah na. Ẹdẹ ne Katie a rre, e Joy rre vbe ota, e Faith rre vbe, e Faith do lovbiẹ vbe asọn. Osalobua, ma vbe khin na ẹre. Ọghe madam ne ọ rrọọ, I wa vbe tua sẹ. Abi madam ghi ni, ẹ ghi ni boyfriend ru ẹre. Rhunmwuda vbene irẹn ya mu egbe na, irẹn wa sa nene emwi, ọ wa sa, ẹ wa rhunmwuda. Ọ wa sa, ẹ wa fi ẹre ya kua. Ivie gha de vbe owẹ salary nẹ. Ọ ya gha ye na. Ọ de va ya mu. Ma wo na, a wo na. Ọ ma so. Ọ ma rre. Ẹvbo ebo ma gie na rre, ne ọ do ghẹ kilo khan ẹdẹ owa. Ẹvbo yi, ẹ fẹ so ne iran vbe le. Flaski. Avbe na tọ mwẹ o, ne erha mwẹ ọmwa gbe, a miẹn emwi zazọ ọmọtọ. Ọkpẹni akpọvbiawa. Bros. Hallelujah. Somebody come to for us this. Which one? I say, oh, long time. I wanna sit down. Oh, long time. Somebody come to my long time. Somebody come to. Akpos, Akpos. How you happen now? E dey happen now. You know you dey very fresh. Say this your coming to only carry the compass area. I see my compare you well, bro. You know say when I call you like this, you know say I no fit drive out. Bros, you know say na all weather. Anyone me, na inside rain I dey come. You know say na salary matter, bro. Abeg wait, wait first. I wait here, man. Up so. Hello, honey. What year? Egbe ma rran wẹ. E picture ni mẹ wẹ ne uwẹ send gu mwẹ, u ma send ẹre gu mwẹ. E picture ya send ẹre, egbe ma rran mwẹ, mẹ ta na. Egbe ma rran mwẹ, and igho vbe rrọọ. Ma vbe uwẹ guan enu dẹ, u ma khama egbe ma rran wẹ. Arre nẹ, ma rhie mwẹ. Ẹhẹn, wẹ hia rrie hospital? Yeah, we here at hospital now. I don't have money. U mwẹ cash vbe owa? There's no cash in the house. Iwe rrọọ. Then you get some drugs now. Okay, ọ maa, ọ maa, ọ maa. Iye ọmọ kẹkẹ vbe gate man. And the workers in the house, house help, gate man. Many, they don't have a salary. Okay, fine, fine, it's all right, it's all right. I send the, but we have a family doctor, Mr. Osaga. Yeah, whenever something come up like this, egbe ma rran ikatama, egbe ma rran sasa wẹ, egbe ma rran wẹ, even as soon. The first thing you do, call Mr. Osaga. Ete, ọ maa, u tie, ọ gha do examine wẹ. But please try and also send me those pictures, man. Ma vbe uwẹ guan na sunu do, ma khama mwẹ. It's all right. I will try. I will try. I'll send it with you, man. Oh, Zeki, eh? I will send you money. You pay them. Your money, you go na Oruwa. Uye vbe ni de igho eso, uye vbe ya gbe exam. Ọghe square. Okay, man, no problem. Please be careful, okay? I'll send you. I'll send you the money now, okay? Have a wahala, man. Okay, I love you. I love you too. Oh, man, I'm well. Bros, how e happen now? You know say the last time, see if you take call for phone from my shop that time. I just tire for all these women. Na my wife o. Na my wife. I just tire. E go my site yesterday. Take picture, make you send for me. Today, now dey tell me now say e no well. You go Nigeria, I no go lie you. For me, all of them be scam. I tell you story wey happen for my own self. That's why I don make up my mind. Make I marry for you or do everything for you, no just fit, bros. I no go lie you. Not many people dey come my shop, me dey complain. This one, that one, that one, that one. So somebody shop more, somebody shop. No. But all this one na heart attack. E be like say you go help me do money. Bros, who the money just help me go up, sef? Money don go up, eh? Go up, eh? Okay. When you're down, I need to go down. You go help me do like 500. But you know say you dey owe me 50 card before. Ah, I owe you 50 euro before. No problem. I will do that one. Maybe to your balance. Yeah, I will do that one. No problem. I will do that one. Yeah, how you want that? Make I bring drink for you now. Make I bring drink for you, my brother. Make you enjoy yourself now. Akpos, Akpos. Yourself, my brother. Bros, you too much, man. Thanks. Ah, this beer wey you go bring am come? Bless na the last one, but it's air fridge. Wait, e cool. Nana tiama adige, mamiri eni. Mama o, bona masa mari e mama yi. Nana tiama adige. Oh, why I say, why do we for you? I found. Yeah, when you tour, when you check on you. Baba, no me. Mama, na give me what we tell me. Me wo we buy a gate, me buy a gate in your car. Ah, my palace? Yeah, okay. Why you take a prison, man? And then I say, man, where they go and see? I have to find you. Yeah, go, you know. Ogo ra kan. Ete wẹ a ya ye ẹgbẹ fo ne kpa ikun ya dede. Yes. So da lo na se na me kon to ne ya kpa. Wa kpa ye ne ko na re abi. Ya kpa yo wa na re o khama mẹ nẹ. Wa kpa. Ibi a kpa o khama mẹ nẹ. Go back. I'm going back to my home. Till now, why you tell me what I want? Pastor, Pastor. Okay, wẹ wẹ. Madam, wẹ nọ. E salary wẹ wẹ rẹ ba ghi mẹ a. Iwẹ a kpa, going back to my home. Wa, ọ wẹ condition mẹ na wẹ ni mẹ kpa. Ni mẹ kpa ni a lẹ bá rẹ. Wa employ mẹ a. Iya, ọ i họn wo. Ọba, ebe ni mẹ se na, mẹ gu egbe kẹ ye nẹ. Ẹyẹn ne ọ gua yo a mẹ yi, e iva bọ la wẹ gbia. A bu wo ni ro bi gba gba kugbe. Eke mẹ rhirhi na miẹn nọ. U ma rẹn mwẹ, ya idọghọ, ya iwẹrẹ ni a wẹ nẹ. Iki ẹkun, ikpa. Rhunmwuda vbe mẹ se na, ọ nọ gbe ẹkpẹlẹ ẹkẹ, ẹkpẹlẹ ẹkẹ mẹ wa khin na, ọ nọ gha gbe mẹ na, ọ nọ gha na mẹ si. Mẹ gi uwẹ a? Iwẹ ni tama wẹ zẹ vbe gate man mu khin, rhunmwuda wẹ wa gualọ rẹ, u ma na miẹn mwẹ, u wẹ ikpa rẹ. Ẹ na kikan wẹ vbọ. Imẹ, imẹ iwinna, imẹ, imẹ iwinna, I wa vbe gie pure water very good. I wi mẹ gie pure water very good. De ba ghi rre, ọ ghi gie na ti mẹ. Wẹ ni dẹ gbe a de ni do sunu wẹ. A kan ti mẹ ye no pa. Ọ to wa sẹ di ko yọ. Wẹ ni ko dẹ gbe do bọ ko khan ni. Ẹ rọ le ba sẹ ba wa mi ka mẹ u wi bu ẹde. Ya do ro mi ọmọ ba ro mi ọmọ. Wẹ ya ka mẹ. Mo ta. Wa ta. Ẹ kọ fara yo, ko ya gbẹ. Ẹ ba bu ẹ. Ọ bẹrẹ awa le ta ara le ile tẹlẹ gbẹ mẹ amọ rẹ. Aye abẹ bẹ si ọmọ ri akpa. Aria na fi wẹdẹ, aria na ọwẹ yi agọ. Adama dawẹ, mo gbọ kẹ baba ẹ na gbogbo odo na khian. Ọgba na yẹ ibi gẹgẹ bẹ ni a ni yẹn. Ikpa. Ya si ewu bọ, okay, ka di na si. Awo wa, na yọ ghe ya disturb me. Gbẹdọ wa bu mi a die wa. Wa na ka die wa na ba na. Wa wa post. Enama o, uyere o, ọpẹ ni na gbo ya wa. Madam, madam. What's it? Okay. Itota, igho mẹ do rhie. I ma wẹ asa, I ma wẹ asa. Uwẹ kọn abi tutu, te ni fu fe, fe wẹ de. I do rhie igho mẹ. Eri u khama mẹ a? Ẹdẹ ni fi emwi nu, eri uwẹ khama mẹ a? Vbe u khian ya sa? Iwẹ gha sa. I gha sa. Just that, even the expensive, that's why. Ẹyọ nọ, u hẹ ye gbe, u hẹ ye gbe wo bi ọkhuẹ, u gha sa, igho nu khẹ, a la ti do khẹ ma rre. Madam, I ma gu ọmwa guan, I ma ni gu ẹre guan nia. U lahọ igho mẹ, u rhie mẹ, la owa ne u rhie mẹ. Aka Osa wẹ khian, de na Osa gba wa, ọ mina o, ọ da fẹ khian. I gha sa nuẹn, stop shouting in my house. I shout him or not. U ye gbe mọ yan, u ma sa. I will pay your money. When you go nonsense, no, na go make it online. I bẹghe nẹ wẹẹ, the spirit of akaosa ni, the spirit of akaosa ni. Uwẹ sa giẹn wẹ ọ wa ye. Avbe ẹvbo ni ta wẹẹ, Osa gbe ọmwa, italẹ mwẹ usi. Avbe emwa vberriọ, iran Osa, iran rere ya egbe ọmwa nẹ. Ẹ try nẹ, rhunmwuda, igho ni emọ na rhie mẹ, erriọ u khama mẹ, ọ si wẹ ne uwa gba ye meeting, ne uwa gba zẹ kua ni. Ọ na introduce wẹ ma mwẹ. Ọ ma khama wẹ akaosa khin. Ọ ma khama wẹ akaosa khin, madam. Please stop shouting here. Eh? Listen, you that guy, because of little change in your way, u ba gbe ọmwa na vbe ekita kpa. Ye nene change. What's your problem? Wẹ ye nene change nene akaosa. Ọ hẹ ye gbe. Ya take it, I'm going. Erriọ. Yes, I will come and talk for you. Ekita ni wọ khian e. I wẹ ne I do gbe uri nuẹn, u la ọ, I ma na gu ye emwi igho na, u ma na sa, I bu ọse ruẹ ni, rhunmwuda ọ introduce ruẹ ma mwẹ, ọ ma khama rẹ wẹ akaosa ku. Dẹdẹ ne uwẹ ni do rhie igho I said I will send you your money. Send you your money. Ya mudia ke wẹ, ne I dẹ gbe sẹ. Go, go. Akhia. Ye, ena miẹn wẹ ne u hẹ ye gbe, ọ ma wẹ u, emwi rhọkpa ẹrọ. Wa ni gie owa stay nẹ. A wa ro wẹ, I wa rọ. Owa wa rre wa kẹkan, isan ru ọ ni san. Akhia, akhia otọ. Akhia otọ. Ọkọ mi ẹsọ gha mi wa. A wa miẹn wẹ ọ ya wẹ ye okhuo na mẹ, ọ ma wẹ. Nothing, nothing for your hand. Akhia, I wẹ gbe patronize. Then I like talk out, because I na me gbe customer in the way they find. I reki nẹ. Akhia. Then I no so well. Ẹ mẹ wẹ. Ẹ mẹ wẹ. Vbene ọ yo gue sẹlẹkẹ. Ẹ mẹ wẹ. Akinu dona o. After I warned you not to open the gate. Enama. Amaguọmọ ọguan o. Ẹbọ gba. Wẹ ne okpia sẹ. Madam, come. Come. Rhunmwuda, gọe. Ọ wẹ a ma kuete ebi, ọ ma rrọọ. Ẹdẹ nẹ na, Mozart otọ, ẹdẹ vbe ba. I deba irun vbe u khama mẹ epa wẹ, as a good woman that you are, uwa take care of me. I ghe te imẹ i gba, imẹ i gba votọ. Mẹ ghi votọ, mẹ ghi ẹtin ghi khian. I ghe vbe a, mẹ ghi ye vbe owa uwẹ. Madam, ne odẹ wẹ rhie vbe a ni mẹ vbe owa na. Obọ wẹ mẹ ni khian. As a good woman that you are, de ne wẹ na mu wẹ. Ne wẹ na mu wẹ, ne ima na rẹn ne uwa ya sua ẹe. A obọ mwẹ ne ọ wẹ ọta kpa. De iwinna kpa ne uwẹ rhie vbe owa na. As a good woman that you are, de iwinna kpa ne uwẹ rhie vbe owa na. Do you want to insult me? Madam. Uwẹ a rọnmwẹ imẹ a? Madam, ya. Uwẹ a gbe imẹ ye ẹse imẹ na. Rhie ẹwẹ ye owa. Uwẹ a rọnmwẹ imẹ. I will deal with you. I will deal with you. Oh, what a... Yes. Oh God, I am in my husband's house. Ọ nọ wa sunu mẹ vbọ. I'm in my husband's house, you know, what a fool je. Ọ nọ wa sunu mẹ vbọ. Madam, I ma wa what a fool wẹ wẹ je. But we are here help owa na. As a good woman that you are, de iwinna ne u winna? Nothing. Ẹdẹ a gbe tota yi ba ẹre. U ya, u rara ro, u pẹtu unu, u viẹ, evba ọvba tie ẹre. Ọ gie ọ viọ ye owa, ọ viọ ye obọ mu yuru. As a good woman that you are. Mini ne uwẹ wa je na na, ọ ma dẹ gbu egbe. Ẹna, ẹ i ta wẹ ukpu wẹ, tọvọn, rhunmwuda I wa sa wẹ bọ vbe na wa, ọ wa gbe kua, I na wẹ, and today I will speak my mind. I'm telling you now, madam. Vbene imẹ je na na, mẹ ghi ẹdẹ mu wẹ, rhunmwuda I respect wẹ, ofo wẹ. No, no. Do you realize you're talking to me? Madam, wẹ mẹ nia. Ọ te nọ wẹ, wẹ mẹ nia. Uwẹ rhunmwuda mẹ. Madam, I have every right to insult you. In my house. Madam, uwẹ zua. What? What? How? Ọ wẹ ba ogu wẹ a. Enu wọ de bia. Wẹ ni wa na gbe ye be. Oh my God! Mẹ wẹ rọ viẹ. You the grace. Ẹsẹ wọ kpo. He kill you too. Ẹsẹ wọ kan. He go kill you too. Ẹsẹ wọ kan. Ukpọn. Amẹ. Every other thing you do, he go kill you too. Madam, me say, kill me, go. Me ya le born where? Mama where? How where? Mama where? One thousand five. Mama where? Then you are telling me where in here, where? Mama go. I'm mad. Am I the father of this bastard? Mama, a popular or me bastard, fine. Don't know, no. Me say to the— Who said to be— He said to be— Tutu poyoyo nu wẹ mu khian. Wẹ ye ka biẹ nẹ, na vbe do tutu poyoyo. Emo khian re wa. You are not sure. Emo khian re wa. Wẹ ya tota yọ, wẹ ya biẹ. Ẹ nọ, why we say power, madam? How you go give me where I do it? Usa. Wẹ se take one man up, who make himself matter to us. Ọmọ. Da mọ wẹ to asọ. Ọmọ. Mo ma se gbọ, wọn fi se ye mi yẹn ya ọbẹ. Wọn ẹ ba tẹ mi, ba tẹ mi, o ba da fọ meji. Wuwẹ. O pọ dọ wẹ ẹsẹsi. Yes, sir. Ma tẹ wẹ lori ẹ yi. Gele. Ẹhẹ. Ọla tẹle lori ẹ. Lori ẹjọ. Do my own and I'm telling you now. Go and ask him. As a confirmed messenger, a wẹ ifefa ọbẹ last month. Wẹ ya nọ tile, that I feel wẹ kwa kwa. Wisa, very way. Madam. Ahia, without na, wẹ go away. Ahia, go away. Ave no, no se wu. Ahia, poverty. Oh, poverty me. Ah, yes. Poverty what away. Oh. Where kwa papa. Oh. E pet wẹ kwa o. Why? E mọ ku wẹ pet. Yes. E mọ ku wẹ pet. E mọ ku wẹ ni me to pa ha wẹ. E ba ni wẹ belong. E ba ni na belong. Yes. Na ta lele, wa ghe a. Ọhọ ẹ, iran ta. Ke na ta gha ta. Ke na ta gha ta. Ẹ na sẹ. Eyi ta gba ya. Emi sẹsẹ gba. Apia, you can't do no shit. Ẹ ka na rhie kpoli ẹ kẹjọ wa. Be na ti ya, ije ko ya tọn mu. Ọhọ ẹ, ko wa ya. Me ye ko ya tọn mu. Ẹ ya gba ọmọ ni wa. Apia. Be na ghi ọgba wa ya. Gbogbo ẹ khian. Ẹ ye gbe biẹ leka yan sa. Say I go around poverty. No. This is mental poverty. Yeah. Hopeless. Ẹ na si me ya tamada for me. Eh? You man like it with this kind of thing. Eh? Ẹ sẹ mọ, ọ wọn sanu gba bẹ na, ọ nọ do gbe rẹ ni na. Di ma ye da fe me ni ye wẹ la wa na. We do have the right. When I want go here, I be a go, we be a go. We don't know go seleke. Eh? What nonsense! What imprudence! Rubbish! Mama o, bona ma sẹ na rhie gba ma yi, na na ti ama di gẹ. Mami rhie, eh. Mama o, bona ma sẹ na rhie gba ma yi, na na ti ama di gẹ.